Hello, ripengrang, sakantikon namchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 18, 4 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·benga, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·gen. Da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gijani pil·atna, mijalo de first-o beta kal·ana, 24 kal·amo, 24 kal·a, second-o de beta kal·ana, 84 kal·amo. Ia na·simana 4 ending de namen success ong·e man·amo, mijalo anga na·simana house-ko de 2-ko on·achim, 3-ko on·achim mo. Ending-ko de 4 on·a, 9 on·amo. Ian second-o de 4 ending de namen success ong·a. First-osa na·simangna nange man·jajokmo. Jeba ong·bo anga na·simangna da·alo angni formula-oniko na·simangna second-na tariaha. Jemangan na·simang kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·alni isapo anga na·simangna angni formulani gita ra·baenga, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. Da·alni isapo de anga na·simana house-oni a·bachenge on·atnamo. House de 4, 4, 9. Ending de 0, 5. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, da·alode na·simang jemangan house ra·nakode 4 ming 9-ko ra·bo. Ending de na·simangna 0 ming 5 mo. Da·ode house ending-oniko guti tari kal·ode na·simangna mingchigini guti ong·katgen. Skanggipa na·simang uniko 94, 49 dake kal·bo. 05, 50, 09, 90, 45, 54, 04, 40, 95, 59, iako na·simang kal·na gita man·gen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sikachim, tari kal·na gitaba man·aigenmo. Jemangan house ending-ko tari kal·na sikja, house ra·nakode na·simangni kusi ong·a gita ra·na gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simangna pial number-koba mingbonga select ka·e ra·benga. Jemangan pial number kal·na sika. Da·alni pial number-ode 55, 99, 66, 00, 11. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode anga na·simana angni formulani gita ra·benga, jemangan na·sima second-ko kal·na sikode ia 00-ko kal·e nibo. Ia 55-ko kal·e nibomo. Ia mingginiko na·simana angni formulani gita on·atenga, jemangan pial number kal·na sika na·simang kal·na gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simana direct number-koba mingbonga select ka·e ra·benga. Jemangan direct number-ko kal·na sikachim kal·na gita man·aigenmo. Da·alni direct number-ode 0 house-oniko select ka·e ra·benga. 02, 03, 06, 08, 07. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode jemangan na·sima ra·na sikachim, ia 03-ko ra·e nibo, ia 08-ko ra·e nibo. Jemangan na·simang direct number-niko ra·na sika ra·na gita man·aigen. Anga na·simangna ian pangnan mingbonga select ka·e on·atamo. Da·alni hit number-ko anga na·simangna bon·kame on·atna. Jemangan hit number kal·na sika. Hit-o anga na·simana mingbonga select ka·e ra·bengamo. Da·alni hit number-ode 58, 57, 51, 53, 53, 52. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan ra·na sikachim ra·na gita man·gen. Ripengrang, unikode na·simana ia 52-ko on·atenga. Ia 58-ko on·atenga. Jemangan ra·na sika ra·e nibomo. De, da·alni video de rangsan nisipa sakantikon mitela.